نشہ شراب میں ہوتا تو ناچتی بوتل۔ ہاں بچا، تو دیمے گا مرگ، میتگا مک۔ چی، شراب لوٹے، ترا پیٹی دینگوں، ای منی سرا کپتا ای شراب، من زاناں من چطوراں۔ بزی پیٹی بوار، دپ کجیں، ای مرچی کونٹی، گڑالو ترا سک چڑتا پہ ای دیرا گرک بی، من رواں من راہے سرا۔ ہاں، یکی پیدا کے۔ جند انت۔ ہمیشہ نا۔ ہاں۔ شر یار، وسیم تو من دست کپتا یار۔ یار، من بلائیں مصیبتی گپتا یار۔ من 6 کروڑ ضرورت ہے یار۔ 6 کروڑ؟ آؤ یار، چونا اب تو تم شش بدا یار، من بلائیں قسم سک تکلیف یار۔ 6 کروڑ بدل شی زی منا۔ آؤ منا باکنا شما۔ 6 کروڑ بدا تو وتا باکنی شیا بنا کر من 6 کروڑ بدی یار، من سک۔ آؤ وتارا باکا، 6 کروڑ تر ملی۔ گوڑ پتہ ما کارش طور کنا یار، تو من بوشے نا، 6 کروڑ تو آخر سنگت من۔ متی جائیداد ما پورے مندا باکنا 6 کروڑ نا یار۔ یار تو وڑے بکا آخر سنگت من تو 6 کروڑ۔ ارے شامی با وام بادلی وام کنے ترا وڑی کنے۔ او یار مہربانی مہربانی یار، ہمیں وڑے بکنا من 6 کروڑ ضرورت ہے۔ آؤ۔ شرا گڑالو شرابی پیدا کے، اے جگاڑا شم سخت زبریں۔ مارا 7 کروڑ وقت کنا۔ من شرابی، من موالی۔ کچھ مسئلہ اس میں دے استاد کر رہا دفعہ۔ یار گڑالو، ما تی مسئلہ ترا بوشاں۔ ہاں، بوشی۔ منا 7 کروڑ ضرورت ہے۔ 7 کروڑ ٹسینانی یکی ہم دا 7 کروڑ ضرورت ہے ترا۔ بزیر شیا برو۔ تو وڑ کت کنے، ماشاءاللہ تو 7 کروڑ وات کت کنے۔ 7 کروڑ، 7 کروڑ شیا زیرے ما تر دیانی منی 7 کروڑ ہم شیا پیسہ کل دا بہانے۔ تو منا 7 کروڑ وات کم دا۔ اگا منا 7 کروڑ بیتی من گڑے دا شراب ہوئے، جنگلاں ہوئے لگا۔ وڑ تئی تعریف وسرا مردم کتاشی گڑالو، شاٹی گڑالو، آپشی 10 کروڑ وڑ کن۔ اڑے ایشی وجہ ماں شاٹاں، ایشی وجہ ماں مشہوراں ایراں۔ اچھا، اور تمہارا گڑا وڑ کت نہ کنے، نہ دیا ہے۔ اے وڑ نبی دا، ہیچ وڑ نبی۔ یار گڑالو وڑی بکم آتی پادا کپے یار۔ بچا آتی شی ویلو۔ وقتی بدے نا۔ تو پنی مسئلہ حل کر تی جند۔ تو اسی تو اندر تچ کو بے گنتے۔ مسئلہ حل کر۔ یہ ساری چیز نہیں ہے۔ چی مسئلہ ایش ما سرا کپتا زنا؟ ما چیچر اندا بوشا، یہ بچا ساکنا نشان یا، او دہ رندا گوشتا یش نگنے۔ منی سنگتا 6 کروڑ لازم ہے۔ 6 کروڑ؟ آؤ۔ او 6 کروڑ من دنگا دودی جنمان ایتا چیئے؟ او یار 6 کروڑ۔ تو گڑا داتی کنے 6 کروڑ؟ ما ہمشی پریشان ما ترا جست کو تو وڑی کنے۔ تو بس کم ایسے تنگے گراں گڑا ہوتی مغزا کار بنداں۔ عمر ساری۔ شانتی۔ 6 کروڑ اشیا لازمی ہے۔ آؤ۔ ما وتی کروڑانی مسئلہ حل کنا شمے واسطہ، دا ملیونانی مسئلہ حل کنا۔ تو ما تنگے گراں مطلب وڑکنے دائیں، سنبھال، سنبھال۔ ما روچ رامان یہ گڑیلی مچاں گنداں، من گوشاں انسان آ یلواں۔ یک ایڑی آئی من دماغا۔ اڑے گڑالو مارو یار، گڑالو یار مارو تو یار۔ یک آئیڈیا من دماغا ہستے، اگا شما کار کنے منی کرا۔ بوش بوش گڑالو ما کار کنے یار، مارا 7 کروڑ روپے دے۔ ہمشی بازار رونے یک چکی اغوائی کرنے۔ اے کجا 7 کروڑ کاری، اے وتی شرابا پورا نہیں۔ بچا میں یہ سک جنی میں۔ ما جنی، ما جنی۔ گڑالو بلے۔ بلے، بلے یار۔ واہ، بے ہمشی سرجا۔ ہاں، گڑالو تو آپ کپتے پادا۔ ہاں۔ ہاں، ہمیں کسے آرگا تا، ای دماغا ورگے، یہ شیئر نہ بلکہ بھائی تمہارا بگا، ہمارا ہے، گونڈو منڈو ٹائم دوست ہے، بہا کنے وردہ مردہ نے کاشے۔ بلے، منا 10,000 بدی ہے۔ 10,000؟ ترا اڑے کروڑی نہیں تو 10,000 گپا، 7 کروڑ دیما 10,000 گپا، ترا کروڑی تئی گئے۔ بچا زبانا مورے ہوتی گا۔ نہ، نہ ورے، نہ ورے۔ پکا ہے۔ او اترا وسرا گونے، اگا موا، دومیں گلواں دے۔ گڑالو انشاءاللہ تی کارا کان چوکی دزگا پیش داری شمارا۔ او، شر ہے۔ انشاءاللہ۔ آؤ، آؤ۔ ہاں۔ استاد گٹی دے۔ ارے بل، بل، یہ تو کچھ۔ اے شراب تی شیا گونے۔ اشیا گونے بچا دلی۔ مارا کچھ استاد گٹی۔ مان ترا گوشاں، ایشی سنگتی مکان۔ استاد یک گٹی یار۔ تو یلے کو ماترا دگہ مقصد زیادہ لوٹاں تا تو ترا۔ تو برو ماترا ہمارے کو ملیں گے۔ استاد پوچھے کہ گڑا بیا ایک دم نے ملے گو۔ بس آ رہے۔ چوک نہ دا چوک ما دوزاں۔ بر نہ رہے نہ کوئی، بر رند مری ملی ہے، نہ برے کجا جاگہ وا۔ برے نے۔ گڑالو۔ گڑالو، بوش۔ بوش لگائیں گو۔ بوش پر کیوں کائیں گو، مارے پاس جا کے پڑا۔ برے نے، برے نے۔ اصلان، ما خودکشی کناں، سہ ماہ واجہ زرا نہ دے گئے۔ انا، تو خودکشی مکن، تو بوش، تو بوش، تو کجا رو گئے، بوش۔ انا، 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 تو مکوش نا، تو مکا۔ تو لنٹا نا میرے برے، ادے شیما دے سادے استے، شر من ترا واگ کوٹے۔ اے لے، ما مذاق کتا۔ بس کرے بچگاں۔ دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والوں کا نام، گولی گولی پہ لکھا ہے مرنے والوں کا نام۔ خودکشی آواز پیدا نہ ہے؟ خودکشی آوازی؟ اچھا، خودکشی کنا بچا، ہما آواز گوشا ما ہوتی ہے۔ ہو، اڑو پڑے۔ ہاں، پدا خودکشی کنا۔ تو اگا خودکشی نکنے، سوب گنے تام میں برتا تو۔ چی خودکشی؟ میں شرابی ہوں، شرابی کا بھروسہ کیا ہے؟ اٹھو۔ برو آڈال۔ اٹھو، اٹھو۔ آدش مارا گڑالو شین، بعد نہیں گائے۔ اٹھو۔ چچی تو سوب گنے خودکشی، خودکشی کتا، تئی دل خودکشی لوٹی؟ ہاں۔ اگا خودکشی لوٹی، ایشی ما گوکین نے آس نہ برگے مرچی ہوائی۔ اے لکلی تو پنکو۔ ترا خودکشی ضرورت نہیں، ما ترا آرام سرا کشیں، مہ تئی گردا مردا کشیں۔ چیا کہ مارا 7 کروڑ ضرورت ہیں۔ ما مذاق کتا اسرا۔ انا، ما ترا آرام سرا کشیں، تو سوب گنے خودکشی کنا، خودکشی کنا۔ تو بلی پٹی لوسان دے، انی اندر ڈمبری تیر بھی۔ مزنی خودکش والا حملہ یے۔ شد گوٹ بدر اندا کچھ نہیں۔ سد گوٹ شیا بدے گو۔ اے بارے گو شت۔ آئی گورت گونڈ گوئے نا کار نہیں۔ ہم شیا بیا کنے، شمے زر و مکمل ما مشکر دیما کچھ گایا۔ ہم شری شی گورد ہم سیرنگ گو یکی۔ آیا بے۔ نہ، منا معاف کنے۔ تو اڑا ادا چہ برو۔ ادا چہ برو مشکار۔ بڈے کنتی، زیرتی، زیرتی، من گوشگایاں۔ چادر تلا کر، چادر تلا۔ جلدی کنے۔ اچ ٹیم لگا۔ بڈے کنتی، بڈے کنتی۔ بڈے۔ ہمارے پیچھے آؤ۔ تو نچر رے ساک، تو ساک گڑالو خودکشی ساک گرانے۔ گرانے، اس میں زر کروڑ لوٹ ہے، گرانی اب خودکشی بسک گئے۔ کنے۔ آؤ کدے پر ٹامی گو کی۔ نک پہ تو کشتا ہے۔ دور مدی تھی۔ تیر گو کے۔ مرچی ایشی گورتیاں، ایشی پیپڑایاں، درستنا کشن بیا کن۔ ہاں گڑالو، ایشی تربت برے آپریشن ہے یا کراچی آ؟ نا، نا، نا۔ ایشی ء بل، ایشی ء من وت آپریشن کناں۔ من لاپ توکا BNSC کتا۔ انا، انا گڑالو، ای سیچن من واجہ تا تو سے تا ہر چیز سیچن ضرورت بھی منا بوشے، سیچن کار من وتی گئے۔ انا گڑالو، ایشی ما آپریشن کنا۔ من 4 سال کوئٹہ ڈاکٹری کتا۔ بلتی من وا پیداکاں۔ شما کو۔ ہمڑے جلدی کنے، بازا تکلیف میں تو سے تا۔ شما گوردا مردا کشے جلدی۔ سنبھال کے، سرا نکپے۔ شیلا جانا۔ وتی حساب ء کن تو ای بھی ہمدا تو ایک میں سر باتان ہے۔ استاد جانے چطور کنے اولی؟ ہاں۔ اولی ایشی، اے نا، نا، بلے، بلے، بلے۔ ہاں۔ اولی ایشی، ای ایریا لاپے روت موتاں کشے۔ کڈنی مڈنی درو کشگی ہمارے ایشی۔ ہمیں چے کلیجی ملیجی رواں، دا 20000 رواں۔ ایشی پاد ماداں دست مستاں، ای دست شما ہوتا۔ صبر کن، میں پٹے وراں، دماغی سوچش میں وہ ہے۔ جلدی کن بلے، ای دست 50000 کے یکین۔ ایسار رپورٹ۔ اچھا، رپورٹ ماشاءاللہ، MBBS ہوا۔ پیے بھی تو چڑھتی ہے، نہیں پیے بھی تو چڑھتی ہے۔ ایشی علاج ہے وت کناں، ایشی پیپڑ میپڑاں کشاں۔ بری چچ کروڑاں رواں۔ انا، ما وت کشاں۔ ما ایشی آپریشن وت کناں۔ انا، ما وتی کناں۔ وت کنا۔ چیز نا، مست گڑالو۔ ہاں، ہاں۔ گپے زانے۔ وت کنا۔ انا، ما وت کنا۔ انا، ما وت کنا۔ انا، ما وت کنا۔ انا، ما وت کنا۔ اے نہ وتی کنا۔ وت کنا، وت کنا۔ وتی کنا۔ یشو! یشو، برے بگرتی۔ ارے، منی شراب! شراب میں کا دور پاتے، میں وت کنا۔ مکر! بوشتش میں! مصیبت نے ہمرے مردو رو دگہ جاگی یا، تیرے عشق نے ہم کو جادو بنایا۔ بلے اسے مردو برو لوگا۔ السلام علیکم گلیں چاروکاں، من عبداللہ، مئے وتی یوٹیوب چینل متکدک فلمز چے لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور بکنے۔